अज्ज मैं फ्ही तुंʼदा स्वागत करना इस डोगरी मैसेज बिच। अज्ज मैं बड़ी चंगे मैसेज कन्नै तुंʼदे बिच आवा दा। इस मैसेज दा टाइटल जेह्ड़ा ओह् इʼयां, चिंता। हर इंसान जेह्ड़ा अज्ज चिंता करा दा ऐ। तुस जानदे ओ कि चिंता जेह्ड़ी ओह् इक इंसान गी बड़ी ही खाई ओड़दी ऐ, परेशान करी ओड़दी ऐ। अज्ज ध्याड़े हर इक इंसान चिंता बिच ऐ। घर बिच कोई आशीष निं ऐ, चिंता च ऐ। बीमारी ऐ, चिंता च ऐ। समस्या ऐ, चिंता च ऐ। कोई नौकरी नेईं, कोई जॉब जिसी अस आखने आं, ओह् नेईं ऐ। इंसान चिंता च ऐ। इंसान सोचा दा ऐ कि मैं किʼयां इस चिंता बिचों निकली सकना। मैं तुसां गी दस्सना चाह्न्नां कि पवित्र बाइबल इʼयां आखदी ऐ कि क्या अस चिंता करियै अपनी उम्र बधाई सकने आं? नेईं, कश कदें निं होई सकदा। मैं अज्ज तुसां गी दस्सना चाह्न्नां कि तुस किरपया करके इस चिंता विचों बाहर निकली सकदे ओ। इक ऐ जेह्ड़ा तुसां गी इस चिंता विचों बाहर कड्ढी सकदा ऐ, ओह्दा नांऽ ऐ प्रभु यीशु मसीह। यीशु मसीह ने ध्याड़े इक गल्ल कही। उʼनें आखेआ कि आकाश दे पंछियां गी दिक्खो, ना ते ओह् बौंदे, ना ते ओह् कटदे, ओह् कुछ निं करदे, लेकिन फ्ही उंʼदा स्वर्गीय पिता उʼनें गी शैल कज्जी करियै रजाई ओड़दा ऐ, खलांदा ऐ। अगर ओह् उस आकाश गी पंछियां गी खलाई सकदा ऐ, कि क्या तुस ओह्दे बनाए हुए इंसान नेईं ऐ? क्या तुस ओह्दी रचना नेईं ऐ? इक छोटा जेहा कण, इक छोटा जेहा जंतु जेह्ड़ा रेंगदा ऐ, जां ध्याड़े समुंदर दे बिच रैंह्दा ऐ, अगर परमेश्वर उसी खलाई सकदा ऐ, ओह्दा प्रबंध करी सकदा ऐ, ओह्दा इंतजाम करी सकदा ऐ, ते क्या परमेश्वर साढ़ा इंतजाम नेईं करी सकदा? मैं तुसां गी दस्सां, तुस ते इक बड़ी अद्भुत रीति कन्नै रचे दे ओ। तुस ते प्रभु दे बड़े प्यारे ओ। क्या प्रभु यीशु मसीह तुंʼदी चिंता नेईं करदा? हां, चिंता करदा ऐ। इक छोटा बच्चा होंदा ऐ, ध्याड़े मां-बाप ओह्दी चिंता करदा ऐ। ओह् बीमार होई जंदा, ओह्दी चिंता करदा, शैल डाक्टर गी दिखांदा, दवा बी उसी देई ओड़दा। अगर अस इंसान होइयै अपने बच्चें गी चिंता करा दे आं, ते ओह् ते ध्याड़े साढ़ा परमेश्वर ऐ, जेह्ड़ा साढ़े कन्नै बड़ा प्यार करदा ऐ। मैं अज्ज तुसां गी दस्सना चाह्न्नां कि चिंता करियै तुस कुछ निं करी सकदे। मैं बड़े-बड़े लोकां गी दिक्खेआ, जेह्ड़े चिंता करदे सी, ओह् इस संसार गी छड्डी के चले गे। मेरा ध्याड़े 24-25 साल दा एक्सपीरियंस ऐ। मैं बड़े-बड़े लोकां गी पुच्छेआ, मेरी भैन, मेरे भ्राऽ, मेरे वीर जी, तुस की चिंता बिच ओ? ओह् आखदे, पास्टर जी, जां मेरे प्रभु दे प्यारे, साढ़े कोल कोई समस्या, साढ़े जीवन बिच बड़ी परेशानियां न। ते मैं उʼनें गी यही दस्सेआ कि तुस चिंता विचों निकली सकदे ओ। ते अज्ज मैं एह् गल्ल तुसां गी बी गला दा, तुसां गी बी दस्सा दा कि तुस बी चिंता हेठा निकली सकदे ओ। अज्ज ध्याड़े तुस जानदे ओ कि कोविड कन्नै बी लोक परेशान ने, चिंता करा दे ने कि कोई आई जाग, असां गी इस कोविड कोलों बचाई ओड़गा। लेकिन मैं तुसां गी दस्सना चाह्न्नां, चिंता ना करो, चिंता अपनी उस मालिक उप्पर, उस प्रभु यीशु उप्पर, उस परमेश्वरा उप्पर तुस छड्डी दो, ते ओह् तुसां गी बड़ी ही चिंता विचों कड्ढी लैग। ते आओ फ्ही अपने जीवन थां, अपने घर थां, अगर तुस चिंता विच ओ, ते अज्ज ओह् प्रभु यीशु तुसां गी गला दा ऐ। प्रभु यीशु मसीह, मैं इंʼदे वास्ते प्रार्थना करना। अगर मेरी भैन, मेरा भ्राऽ बी इसी सुना दा ऐ ते कल्ला अपनी जिंदगी विच परेशान ऐ, चिंता विच ऐ, प्रभु यीशु, होई सकदा ऐ एह्दे कश कोई आवा दा नेईं ते चिंता च ऐ, एह्दे कोल अच्छी नौकरी नेईं ऐ, चिंता च ऐ, बीमारी ऐ, एह् चिंता च ऐ। प्रभु यीशु, अपनी जिंदगी च ध्याड़े बड़ा कुछ करना चाहुंदा ऐ, लेकिन एह् परेशान ऐ और चिंता बिच ऐ। प्रभु यीशु मसीह, आओ तुस एह्दे जीवन च और एह्दे जीवन गी बदली ओड़ो, और ताकि एह् अपनी चिंता छड्डी के तुंʼदे कश आई जाग। प्रभु यीशु मसीह, मैं प्रार्थना करना कि तुस इन्हां दे घर गी, इन्हां दे जीवन गी, इन्हां के बच्चेआं गी बदली ओड़ो। प्रभु यीशु, ध्याड़े अज्ज बहुत सारे लोग नशा करा दे ने ते मां-बाप जेह्ड़े ने ओह् चिंता बिच ने। चिंता इक बड़ा गै अलग विशे ऐ प्रभु यीशु जी, जेह्ड़े असां गी नाश करा दा ऐ। चिंता इक दीमक दे समान ऐ प्रभु यीशु जी। मैं प्रार्थना करना कि तुस इस चिंता विचों कड्ढी ओड़ो, साढ़े देश गी, साढ़े लोकां गी परेशानियां विचों, चिंता चों कड्ढी ओड़ो। तुहाड़ा नाम महिमा पाए। मेरी प्रार्थना सुनी लेई। एह् प्रार्थना यीशु दे नांऽ विच मंगी लैना। आमीन, आमीन, आमीन। जे अज्ज तुस होर बी चिंता दे विचों निकलना चाहुंदे ओ, तुस चांह्दे ओ कि अस प्रार्थना करन, ते तुस कमैंट बाक्स विच लिखी ओड़ो, अस तुंʼदे वास्ते प्रार्थना करी लैग। प्रभु तुसां गी मती-मती इस मैसेज कन्नै आशीष दे। आमीन, आमीन।